Jòdi, lendi 6 févriyé 2023, Jean-Pierre ka di zòt on bèl bonjou, ouben on bèl bonswa, sé silon moman-la kè zòt ka konèkté zòt. Nou ka kontinyé fè ti kozé an nou, nou ka kontinyé ouvè pawòl a Bondyé. É jòdi, lendi 6 févriyé 2023, tit a lèson-la sé Abram, papa a sé fidèl-la. Abram, papa a sé fidèl-la. É zòt ja konnèt, nou ka pran osi pasaj maké-la pou nou sa gadé an tèt an nou. Sé toujou Mak 8, vèsé 36 é vèsé 37 la ki ka di nou: É ka sa ka sèvi on nonm dè gannyé tout latè-la si i ka pèd nanm a'y? Ka on nonm pé bay pou péyé nanm a'y? Papa, mèsi anpil kè mésaj-la kè ou tini a di nou la pasé byen, kè nou rivé a byen konprann li, é byen osi konprann ki angajman kè sa ka mandé. Wi, sa ka mandé on détèminasyon, on konfyans total an vou. Asiréman, pou sa ki ja vwè pasaj-lasa, pasaj a Abraram ja palé ban nou. Ében, a pa paskè nou ka ouvè jòdla kè i pé'é palé ban nou, i ké palé ban nou ankò. Nou ké dékouvè dòt biten. Mèsi anpil pou fòs-la ou ka ban nou la. Mèsi anpil pou Lèspri-la ki a dispozisyon an nou. An priyé an non a Gason a'w, sé sa menm. Bondyé hélé Abram pou kè i sòti dè latè natal-la a li é sé fanmi a li pou alé adan péyi-la kè i montré'y la. Sé konsa kè linyé a Mési-la pati. Malgré lèfèt kè nou pa tini plis présizyon si sa, Abram lésé péyi-la, la ou vwè kè i fèt la, é ki té vwè'y grandi. Asiréman, sa pa té on désizyon ki té fasil a pran. É fo kwè kè i lésé kèk plézi é kèk grat. Grat, sé avantaj an fransé. Nou kay li Jénèz 12, vèsé 1 jis vèsé 3, é vwè adan ki mizi tout sé fanmi a latè-la ka twouvé yo béni, dapré pwomès-la é dè aksèptasyon a li. Alòs pou sa, donk, nou ké li sa. Létènèl di Abram: Kité péyi a'w, patri a'w é fanmi a'w, é alé adan péyi-la k'an ké montré'w la. Dè vou, an ké fè on gran nasyon, an ké béni'w, an ké fè kè non a'w ké èspésyal, é ou ké on sous a bénédiksyon. An ké béni sila ki ké ka béni'w la. An ké voyé modisyon si sila ki ka voyé modisyon si'w. É adan'w tout sé fanmi a latè-la ké trapé bénédisyon. É wi, mézanmi, é wi, sé té on moman fò pou Abraram é fanmi a'y, on viraj adan lavi a'y. Sé pa fwa-la kè Abram kouté on hélé ka pati adan on koté la ou vwè i té kay risivwè on éritaj. I pati san sav la kè i té ka alé. Ébré 11, vèsé 8. Kouté total-lasa a Abram, é adan on laprèsman, sé yonn adan sé pi bèl démonstrasyon a fwa-la ki vré kè ou ka twouvé adan Bib-la. Ellen White, Sé patriyach é sé pwofèt-la, paj 104. On bon pati adan nou pa té tini laprèsman-lasa dè lésé patri a yo é sé manm a fanmi a yo. Sèlman, Abram pati. Abram té kontan dè twouvé'y la ou vwè kè Bondyé té vé kè i té yé. Menm si sa ka parèt on ti jan dwòl, Abram, Izaak é Jakòb, yo pa janmen risivwè péyi-lasa lè ou vwè kè yo té vivan. Mé yo rèsté kanmenm sa fidèl a Bondyé. Annou li konyéla Ébré 11, vèsé 8 a 13, é vwè ki mésaj ki tini pou nou adan pasaj-lasa. Sé pa fwa-la kè Abraram kouté lè ou vwè Bondyé hélé'y, é kè i pran chimen a péyi-la kè i té pou risivwè pou éritaj, é i pati san sav la vwè i té ka alé. Sé pa fwa-la kè i vin enstalé adan péyi-la pwomèt la kon lè ou vwè kè ou ka alé lòt bò. I rété anba tant kon Izaak, Jakòb, sé ko-érityé a menm pwomès-la. Paskè i té ka atann sité-la ki té tini fondasyon solid, sila kè sé Bondyé ki sé achitèk-la é fondatè-la. Sé pa fwa-la osi kè Sara li menm twouvé'y adan kapasité dè tini on postérité. Malgré lèfèt kè i té adan vyé jou a-y, i fè on timoun paskè i kwè an fidélité a sila ki fè pwomès-la. Sé pou sa kè dè on sèl nonm, pou ki lanmò-la pa té lwen pou li, on postérité sòti ki té an osi gran kantité ki sé zétwal a syèl-la, menm parèy ki sab-la ki o bòd lanmè-la, é kè ou pé pa konté. Sé adan fwa-la kè yo tout mò, san kè yo trapé sé byen-la kè yo té pwomèt yo la. Mé yo vwè yo, é sé olwen kè yo fè yo sign, é kè yo rikonnèt kè yo té moun vini, moun ka vwayajé si latè-la. Pou tout sé moun-la ki té ka viv alantou a-y, Abraam sé té on prens pou yo. Tout moun té konnèt li kon on moun ki donan, on moun ki tini kouraj, on moun ki sa risivwè moun, é kon on sèvitè a Bondyé ki wo plasé la. Témwanyaj-la kè i té ka rann Bondyé, sé té on modèl. Pa gras a Bondyé, ében, nou sé dé érityé èvè Abraam. Konsa, Abraam kwè Bondyé é sa twouvé-y konté kon jistis. Mé alòs, rikonnèt sa, sé sila ki ka atèsté dè fwa a yo ki sé dé gason a Abraam. Galat 3, vèsé 6 a 7. É si zòt sé ta Kris, alòs zòt sé postérité a Abraam, érityé dapré pwomès-la. Galat 3, vèsé 29. É pou ou vin asi kout rèd kè ou pé trapé parapòt a fwa a-w, Noé é fanmi a-y, yo osi yo pasé pa on strès psikolojik ki té rèd akòz dè réyaksyon a tout sé lézòt moun-la, paskè jistèman, a lopozé a sé moun-lasa, yo té tini konsyans a dèstriksyon-la ki té kay rivé toutalè dè planèt-la. É sé anki paskè yo té ka vansé pa fwa-la, é kè yo té ka kouté dè tout kè a yo pou misyon-la kè Bondyé té konfyé yo la, kè Noé rivé a rézisté a présyon-la. A pa jé o, mézanmi, tini présyon menm lè ou ka swiv Bondyé. Abraam, li osi, i pran parapò a sa kè i pa té konnèt, séparasyon-la èvè fanmi a-y, danjé a on vi a nomad lè ou vwè ou ka fè dé chimen ki long toubòlman. Sé prèv syantifik-la, ében, yo té an opozisyon parapòt o fèt kè i té divini papa a on gran kantité moun, amizi kè sé lanné-la té ka pasé é kè Sara té ka divini stéril. On nouvo fwa, nou ka vwè prèv a on lapè andidan é dé prèv ki ka fèt douvan a yo ki pa favorab, ki pa kay an sans-lasa, ki an konfli épi pawòl a Bondyé. An final dè kont, Abraam envèsti adan misyon-la kè Bondyé té konfyé-y la. I ranmasé trézò a li an syèl-la, i envèsti tou sa i ké tini adan travay-la kè Bondyé té ba-y fè la, é i divini papa a on gran kantité atravè nésans a gason a Izaak, ki sé on vré mirak. Kon èvè Abraam, kon èvè Noé, nou tini la on moun ki pran on désizyon majè, lè ou vwè kè i désidé dè kouté Bondyé. É lè ou vwè nou ka li 2 Korentyen 4 vèsé 18, ki jan mésaj-lasa ki adan pasaj-lasa, sa dwètèt aji si sé désizyon èspirityèl-la kè nou ka pran la? É ki mannyè Moyiz é Abraam yo toulédé swiv menm prensip-lasa? Annou li sa. 2 Korentyen 4 vèsé 18 ka di nou: Konyéla, fò pa kè nou ka gadé sa kè nou ka vwè, mé sé sa kè nou pa ka vwè kè fò nou gadé, paskè sé réyalité-la kè ou ka vwè la la, sé pou on tan. É sila kè ou pa ka vwè la, yo pou tout tan. Ka an pé di apré pi pawòl-lasa? Sé sa menm. Nou ka fin konsa si lèson-la, nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi, sé ké toujou mèsi pou tout sé pawòl-la kè ou ké ban nou la, menm si sa ka bouskilé nou, menm si i ka chanboulé nou. Mé sé vérité-la, sé vérité a-w, sé sèl vérité-la, pa tini dé. Sé swa nou ka pran-y, swa nou pa ka pran-y, é si nou pa ka pran-y, ou ja sav sa kay ka atann nou. Nou ja sav sa. Kon yo ka di, nou ka pran-y en connaissance de cause, an bon fransé. Paskè tout désizyon tini an enplikasyon. Lè ou vwè adan pawòl-la ou di kè ou mèt douvan nou lavi-la é lanmò-la. É ou ka di nou kè chwazi lavi-la pou nou sa viv. Sa vé di kè nou, si nou chwazi lanmò-la, nou ké mò. Nou toujou ka rouvin a sa kè, èskè nou ka kouté-w? Èskè nou ka pran-w o mo, kon yo ka di? Antouka, mèsi anpil pou lèson-lasa, é ou ja pran mo èvè nou pou pawòl-la dèmen. Pawòl a-w ja la, alòs, si ou gadé nou an vi, ében, kè nou twouvé nou plonjé adan pawòl a-w dèmen si plèt a Dyé. Mèsi anpil, Papa. An priyé an non a Gason a-w, sé sa menm.